Neho dite pa, hi Amang Natus. Oh, itu sa anak rona situ. Anak rona situ. Dise de morin paling gende. Oh, nara di hende. Nara di hende, ko ema di hende. Ema di hende. Nara di hende, ko ema di hende. Oh, iya, iya. Ame makin ma. Eh, makin ma. Ame makin ema berarti ema di hende. Ame makin nara, nara di hende. Hitu sa anak rona situ ata ngaran ata hak. Hak. One wela gendeng. Wela gendeng. Mangko agu tose. Mangko agu tose. Mangko kan ngomong piring, eh? Yo. Tose ga senduk. Senduk. Nah, mangko agu tose. Mangko agu tose. Yo. Yo. Agu mok. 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 Kut inung ba? Inung wae. Inung wae, ya. Mok, inung wae. Ah, iyo. Ah. Itu sa wua lime. Itu raja situ, raja one apa situ? Wida. Wida, raja wida situ, eh? Ya. Raja wida situ. Pajung, redung. Redung. Kope te weang sala. Weang sala. Kemudian tose agu mangko. Tose agu mangko. Agu mok. Agu mok. Kurta nambara ba? Yo. Loce lonto. Loce lonto. Itu. Agu tuak waeng wake. Tuak. Harus manga tuak. Kut waeng wake, worang tonas. Hitu de anak rona. Wida. Itu raja wida itu. Wida de anak rona situ. Anak rona. Ah, da. Itu seng wae cucu. Seng wae cucu. Gitu. Nganceng tipa de olos itu. Tipa de olos. Nganceng kok kolis itu ga seng wae cucu. Oleh cuma nekicaka so lani la te pakat manga haeng kawe amte di manga bar di seo dua mai lonto cama hitu. Gitu. Ko wajib itu kole, wajib. Eme dano nga wajib. Eme toe di manga situ. Toe nganceng embang gratis. Ai, mungkin la haeng seng dano. Oh, iya. Te ko ngame hubungkan aku le sohop te ke. Boe mea nganceng nenggitu, aya one le sohop ga nganceng ngon ga mile lau kat iga. Iya. Iya. Sehingga nganceng bon barang ngon te tokong. Iya, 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 iya. Iga nganceng garang cengkali ga. Garang cengkali di bad situ. Iya. Gitu. Jadi, hitu, one raja ngo kawing kole kawing, raja ngo kawing kole kawing. Bantang lonto cama dua. Sebelum kawing raja, sebelum kawing raja. Seng apa? Seng wae cucu. Tetapi masih bagian dari apa? Paca sio. Niang. Paca, niang, niang. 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 Ngonco ni niang ho ga, maksudnya niang. Mimu yang sikit cekoe sih, revit, revit cekoe. One angkas itu kira, angkas itu kole pas bantang cama. Gitu. Olong itu kayak terus ke aya kole musi butuh. Misalnya, terus itu ya, one apa ya buka? One, tala seng wagal. Tala seng apa, seng wagal. Tala seng wagal, ma kole reweng hitu, ame sebelum apa? Iya. Tuak kole dilihat dulu tuak, tidak? Tuak kole la tongkan we. Aya poli weset le ndapu lau dite ga. Istilah poli weset le ndapu lau. Poli ujung pu pongo lowo. Aya hitu pelonto dami, o gereng keta sita wua lime dite ata poli mengaku dite 150 juta. Ndapu lau dite ga. Istilah poli weset le ndapu lau. Poli ujung pu pongo lowo. Aya hitu pelonto dami, o gereng keta sita wua lime dite ata poli mengaku dite 150 juta. Di gaya wale de pe. Toer wengkanan. Kepok o tuak. Oh, tuak terus sih. Tuak. Hitu kiin tuak hitu. Hitu kiin. Putar lelen tuak kiin. Sina ce, sina ce. Poli hitu ga wale le pe main. Ite, te kita ma cia lagu celana, arapon dite kasan. Iya. Landing one mai ya, haeng kawe, husur dumpu dami ya. Itu lihat ngasang, apa? Ngasang anak. Jadi ya, cenggitu mampun, bang 100 juta. Ya. Manga dengko gaya. Nah, jadi ya, ngo niang ka olo di situ kah? Ngo niang kerolon. Ngo niang kerolon. Hos keta ya, pagat manga de. Pagat manga. Usur dumpu. Cala dia diang kah? Cala jari. Pake sekali masih itu. Yo. Itu cala dia diang, cala jari tai. Tegi kali ga uwa gula bok leso so sangat ta sua. Suamong. Nenggitu kole ite, oh. Nggitu kole ite. Atau ya tukeng, nih. Tukeng. Nah, kata kalimat gitu, itu keren, yo. Jadi ya, cala dia diang, cala jari tai. Tegi kali ga porong ma sehat, apa? Boleh keluar uwa gula bok leso. Bok leso ata sua. Ata sua. Ata nengre anak, one reha, anak one reha, istilah. Anak one reha, istilah. Ayo selalu dengan gitu loh, ke ame adit ini. Anak one reha. Anak nengre. Ata suamong. Ata suamong. Uwa gula gitu. Bok leso. Hos kali ata haeng kawe, pagat manga, usur dumpu. Gitu. Wih, keren tuh nih. Ame pake sekali masih itu. Bah, ante ya, wa nai di seta apa, seta anak apa, anak rona. Anak rona ne mai. Wale dise cuma menggo me tiba kali dise ga. Misalnya gesara ke tili. Jadi ya, aya manga hitu ya, ata ya ke haeng kawe dite nga sanga anak. Ne hote dami kali ga. Te, jadi ya, kapu di aslam ya. Ngaji dami kali ga, poro ma. Neho rewan dite tu, ite agu ami nai ca anggit. Kudu ta ndongkot lore anak sua, mongkos ndongkot lebos. Ai kudu ta haeng kawe se husur dumpul kerolo. Bantang kole de poli hitu, em poli tiba situ ga bantang. Bantang apa itu? Bantang, aya ho cemoln apa. Ai kudu ta wela gendeng. Wela gendeng. Wela gendeng. Toe hendeng. Wela gendeng. Gendeng, gendeng. Toe hendeng. Toe hendeng. Gendeng. Gendeng. Gendeng itu ngong co, ngong sompo. Sompo. Gendeng. Gendeng. Wela gendeng. Wela gendeng. Co bae tara pakai kata wela namanya. Atau hitu main satu istilah di sini. Wela gendeng. Atau ata tua dite danong so, mungkin ada contoh yang mereka ambil kan. Contohnya apa wela gendeng? Ko manga ngasang haju ga gendeng? Toe memang. Manga, wela. Tara sampai wela, istilah wela, kan wela itu kan, bagaimana dia bunga, wela gendeng. Artinya menunjukkan apa kira-kira artinya wela gendeng itu? Menunjukkan bahwa apa? Mekar gitu ya, baru hitu kita wela, wela, ya, meriah wela. Yo, wela. Naka gitu ya. Naka, wela gendeng. Iya, iya. Mau mekar. Baru mau apa, mekar begitu, berkembang begitu. Becak wela. Becak wela, tebar wua. Bantang nih lagi. Bantang hitu ga. Tuak kole di? Tuak hitu. Tuak terus ka, udah tumbuh. Morin, morin de ga, over le se. Aya wela gendeng ko toe dami te. De ndema. Oh, ndema ce, ndema ho. Ndema, de amang, ma da, nde di newai. Amang ma diha, nde di newai, nde di hende, nde diha. Neho dite pa, si amang Natus. Oh, itu, itu sa anak rona situ. Anak rona situ. Dise de morin wela gendeng. Oh, nara di hende. Nara di hende, ko ema di hende. Ema di hende. Nara di hende, ko ema di hende. Oh, iya, iya. Ame makin ema. Makin, ame makin ma, berarti ma di hende. Ame makin nara, nara di hende. Hitu sa anak rona situ, ata ngaran, ata hak. One wela gendeng. Wela gendeng. One wela gendeng ho ga. Leso dion ko diha, diang gula hia. Diang gula hia. Diang gula wela gendeng. Tapi bantang ga? One wela lonto cama. One bantang ga, one wela lonto cama. Co tombon hitu ga? Ca lama tombon ya? Tombon itu gitu. To ca lama tuak ko diha. Tuak. Lata one mai. Pung tombo one mai, tongka one mai. Tongka anak rona. Anak rona. Gawa weli, anak wina ta pung apa? Pung apa? Rewang. Anak wina hop gitu. Tongka anak wina. Iya. Iya. Tongka anak rona ho. Oh, tongka anak rona. Oh, tongka anak rona. Rewang latang ta anak rona. Anak rona nih ya. Oh, acara derun ya itu. Iya, acara derun hia ga. Gawa weli kesa ga. Yo. Ai ho'os bawa ita te ngasang wua lime. Ngasang bangkong dite, bangkong, bangkong dite, bangkong. Anak gami. Iya. Te, kut wiang gerak. Kut wancing garing. Aya, kut adak ngasang lapat wela gendeng, dite de morin. Oh, betul. Terwengkanang. Terwengkanang, kepok. Berarti ya, nubahan lonton ya. Memang ngo co baan ya, lonton apa de. Bale de lana ke orang. Te ma celan, daku muing ngasang wela gendeng hitu. Itu liha walen. Yo. Te ma celan, daku muing morin. Tani tegi daku kale ga di ise kesa. Oh, anak wina peang ga. Oh, ho so te mai bo. Ti anak wina so tiwa dite o kali ga ya. Ale, tegi bantang sangget taung raja daku. Oh. Aya raja daku mai sili mai dapur sampe lutur ce'e. Raja daku mai sili mai dapur nang lutur ce'e. Nang lutur ce'e. Nah, ce hitun. Nah, ce hitun. Apa selaseng raja? Raja ne wela gendeng. Raja ne wela gendeng. Ngasang weong sili dapur ga. Weong. Dere pe te. Oh, weong. Dere weong, tongkong, weong. Retang, atau retang kah? Oh, ngonco hitu tara retang sampai weong nai. Aya hitu acara puncak ga, serantong anak ine wai ho'o ga. Oh, so, kutemu apa? Kuta, toe one ata, one ise, weong nai. Weong nai kah. Oh, itu retang. Retang, weong, weong. Ho kele leso apa? Leso terakhir kaeng agu. Kaeng agu ami ke serantong. Wah, kuruta ngo podo poli hitu tong. Oh. Poli ya, raja hitu, eme nggo ga, oleh te, hitu sili pe retang, ite kete patu naun koso. Reta apa, nuk agu tenang dise. Sili inde apa, ringgi. Silin ringgi? Silin ringgi. Te mangko lamba watang, toe kong lako di sili mai ga. Oleh, itu memang rehui. Mangko de ata lamba, ata lonto ne apa, dia sengaja apa, dia. Oleh lamba kole ko watang, ole, ite. Kuta, apa ngasang, kuta palong weang salang gerak. Wan kole cukuen. Coa reweng itu memang ata lonto wa salang. Coa reweng. Ite. Yo. Hola mea cengkan ngasang ga. Salang. Salang lit. Kuta weang gerak, pacing garing lakon ngasang, pate dam. Yo. Jadi ya, sili ho ga, manga mola sadong. Oh, dulu, dulu, wela gendeng itu. Tapi ini kenapa tuh kayak, itu kan tombo le so apa, raja dulu so apa, dulu so wela gendeng. Maksud daku bahwa ria, one a, apa, one a, du hio gen wie, apa? Tura lah pagi, lihat anak rona. Nah, gitu, tombo langsung one anak wina. Anak wina pe mai. Oh, weong. Tombo, sengaja, oh, langsung. Oh. Poi itu, buka para. Buka para loang. Buka para loang. Ai kut mai one me. Loce lonto. Loce lonto. Loce. Poli hitu, rencu pajung. Rencu pajung. Rencu pajung. Cece ya. Ya. Hitu sa raja so wang. Ya. Apakah ngoeng ite bantang sengkali situ? Ya, ya, ya. Caro muing. Oh, nganceng, poli hitu muing, apa di? Bantang. Ya. Poli hitu one mai raja wela gendeng ho. Iya. Manga de wida. Apa wida? Wida. Wida namanya apa? Nara. One mai anak rona so. Oh, wida. Oh, gitu. Wida. Hitu ngasang ga. Benda ata teing dise. Benda ata ba dise. Oh. Lipa lecak. Nah, lipa lecak. Loce lonto. Lipa loce lonto. Lipa, tang dalam bentuk benda kuli. Barang. Loce hitu. Loce. Lipa lecak. Lipa lecak. Muncul lecak. Lecak hitu. Kut wengko hia. Ndeng. Ndeng. Oh, liha gitu. Ndeng na bangkong hitu. Ndeng lecak. Kut mose diha, kut mose diha nggerolon. Iya, iya. Semacam malaikat pelindung katanya. Iya. Untuk menjaga gitu. Ya, wie te wie, iya, leso te leso. Iya. Ndeng. Lipa lecak, lipa lecak. Kut wengko apa, nda? Wengko kut caka darap, caka darap, condak kolang. Condak kolang. Ngasang ga bangkong hia. Bangkong hia. Wela ya diha. Oh. Lipa hitu, e? Loce, lipa. Guna loce. Loce. Loce keta hitu ki? Loce. Hitu loce keta. Kope. Kope. Weang salang. Weang. Tetas cengkang. Weang, tu hitu. Weang salang. Oh, weang. Oh, weang salang. Kudut ata woe hitu ga neka manga ya do lungket ngasang ga salang. Lako hia. Lako hia, mai one mai beo de anak rona, one beo diha. Du ngo du kolen keta hitu. Du ngo kolen, hitu kope. Widang de anak rona. Poli hitu piring. Mangko. Mangko, bahasa Manggarai. Mangko. Mangko. Agu apa? Agu tose. Tose. Tose, e. Bahasa Manggarai na apa? Tose. Senduk. Mangko agu tose. Mangko agu tose. Mangko kan ngong piring, e? Yo. Tose ga senduk. Senduk. Nah, mangko agu tose. Mangko agu tose. Yo. Yo. Agu mok. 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 Kut inung wae. Inung wae. Inung wae, ya. Mok inung wae. Iyo. Hitu sa bua lime. Hitu raja situ, raja one apa situ? Wida. Wida raja situ. Wida situ. Ya. Raja wida situ. Pajung, redung. Redung. Kope te weang salang. Weang salang. Kemudian tose agu mangko. Tose agu mangko. Agu mok. Agu mok. Kut hang bara ba. Yo. Loce lonto. Loce lonto. Hitu si. Agu tuak waeng wake. Tuak. Harus tuak. Ma tuak. Kut waeng wake, worang tonas. Worang tonas. Hitu de anak rona. Oh. Wida. Hitu raja wida hitu. Wida de anak rona situ. Anak rona. Ya. Diset taon reha ka, diset ngaran ka. Wida nara do. Data ngara anak. Data ngara, oh, ma ko dia. Oh, hitu nah, untuk ke bagian dari acara wela gendeng ho. Oh, data ngara anak ga ma ko dia. Naran. Apa ngasang? Naran. Lipa wida nara do. Lipa wida nara do. Ono cei ata teing hitu, naran. Nara, nara asekae. Nara, tu nara derun. Tu nara, nara ca tuka. Nara asekae. Nara asekae, asekae ema. Oh, gitu. Anak de kae ko. Ngasang bo hitu ga apa, lipa wida nara do. Lipa wida nara do. Yo. Lipa wida nara do. Poli hitu, lipa pateng. Lipa pateng. Cei ata teing lipa pateng? Hitu ata apa? Lipa pateng. Lipa pateng ho. Jadi ya, asekae. Asekae. Te ema ta, te ema tabana, asekae. Asekae ne te nga ema. Asekae ne te nga ema. Boleh nga ema de ema. Contoh eme aku ho pa, eme aku daku ba acara ho pa. Eme dite pa, car nganceng aku pateng. Oh, gitu. Asekae. Hitu tu hitu tungka. Oh, tu hitu tu hitu tungka. Tu hitu tungka. Gitu. Ada hubungan darah. Iya, ma hubungan darah. Tu yang lain ga asekae, tu asekae ne lonto golo, kentan. Campo apa hitu? Tu hitu asekae campo. Campo. Oh, campo. Iya, campo. Hitu ngasang apa ya? Jadi apa ngasang apa? Lipa pateng. Lipa pateng. Dan ata siap bo hitu ka? Asekae apa? Asekae ema. Asekae, asekae ema de ema. Ya, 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 ya. Oke. Ya. Poli ya pateng hitu, ngasang ga wida rampas. Wida rampas. Iya. Di Hongkong itu. Itu masih bagian dari ada anak rona bo, te ngara anak bo itu. Iya, wida. Te ngara anak. Monco wida rampas. Wida rampas itu kayak wida makoe. Oh. Eh, wida matua. Matua. Eh, itu wida rampas. Wida rampas. Wida rampas. Jadi ya, eme bilang se wida, ngasang lipa ata pitu. Pitu de. Pitu de wida. Wida. Wida one mai anak rona sio bo ga? Iya, anak rona agu, agu ata ngara apa? Te ngara anak. Tambah ya agu. Pitu, eh? Yo, tambah agu tua guru gama. Agu da tua, matua, matua kole. Tua da guru gama. Guru gama. Agu tua golo. Tua RT. Oh. Tua golo danong. Tua golo. Tua golo. Ai kudut a. Yo. Yo, yo. Kut cama-cama ndeng ngaji. Ngaji. Uwa, uwa gula, bok leso. Da guru gama ga tuak ai kudu koso diha stambuk lau. Oh, itu tara harus mangan diha guru gama. Aya ngasang, umat one beo, hae apa, hae kilom. Hae kilom hau ga. Tua golo ga, toe de laku kole pampang wakar hau. Lisek dendeng. Ya, ya, ya. Itu susunan raja-raja one acara wagal wela gendeng. Wela gendeng. Wela gendeng. Luar biasa. Ih, rapi. Eme poli. Eme poli. Wida sio ga, pitu de. Pitu wida. Wida de anak rona ya, diha nde, nara de hinde ko ema diha nde. Agu da, agu da te ngara apa? Ndeman. Ndeman. Ndeman buka sua, oke. Da nara do, lipa, wida nara do, agu lipa. Agu mado. Agu ca buka apa? Pateng. Pateng, agu pateng. Pateng. Itu mangan tae ga pateng wa wae. Pateng wa wae, worok eta golo. Kut ndeng tu nggitu. Kut ndeng. Artinya disaksikan oleh banyak orang untuk memberikan penguatan eme tae Melaju. Baru sehingga tidak main-main perkawinan secara adat Manggarai ho'o. Bertindang tu. Toe dengil kanang la raja cip. Ai manga paka hadir se. Empo te le, empo te ce. Empo te le, ise pang, ata pang le ko ase kae. Manga ta orang. Toe raja kanang ata mangan bolo tu camo. Tapi ise wura agu ceki kole. Sehingga ya dua torok kayak begitu de apa san ga. Turan la wagal ga. Dara wepung. Dara wepung. Ini biasa ni ya capu. Stempel yang menilai suhu, dara wepung. Jadi ya, ho'o wa'i ponggo, ho'o wa'i wanang. Dine wai agu ata rona. Dine wai agu ata rona. Manga, manga tombon, manga tombon. Eh, manuk bakok a. Oh. Bonen, ela peang tana. Itu cau manuk bakok dua apa? Dua tudak ne. Du tudak. Manuk bakok bone, ela peang tana. Itu ngasang cikat agu wagal. Cikat agu wagal. Agu wagal. Cikat agu wagal, nggitu. Manuk bakok onen, bone, one mbaru, ata cau, agu peang tanan ga apa la. Standby kin. Jadi manuk bakok ko apa ga, ba de anak wina, kudut mai tegi beka agu buar. Toe ya, ta siap dite bo manuk. Ba du mai di, oh, wajib ba le anak wina itu, ai kut mai tegi beka agu buar. Kut wecak wela. Tewar wua. Tewar wua. Itu manuk, manuk bakok itu. Sehingga de anak ronan ga ela. Ela. Anak, ela ho peang o bo ga. Ata poli siap de anak rona. Ata ngara anak. Iya, ata ngara anak. Anak rona diha nde. Toe. Toe, ata ngara anak. Ata ngara anak. Oh, siap diha. Siap diha. Itu hota peang o. Sehingga helang ga ba de le anak wina. Helang la. Helang de la. Ba la. Karena ada siap de. Itu ban rezekin ga. Tiba le ise. Tiba di ca. Kut beka agu buar. Beka agu buar. Lor ngrolo ga welang. Sehingga eme cai no mbaru da, de hae kilo hitu ga, de woe situ ga, tombo kole kami ga, ho'o helang, tombo gi sempo. Sehingga ndeng tung. Oh nggitu, eme cai kole one apa ga tombo ga? Eh, tombo, ho'o helang wagal, nenggo hia ho'o be dite. Langsung tombo meta mai, ho'o de helang la. De ba de helang be di se Cibal nggitu. Ai di sep gembe agu la. Oh iya. Dite na cen ga ma lalong bakok. Iya, iya. Agu ela peang tana. Iya. Eme poli acara hitu ga. Poli acara wela gendeng ga. Wela gendeng ga. Poli acara dara wa'i ponggo kole. Langsung lena dara wa'i ponggo buki. Apa lena cekat. Lena cekat. Manuk apa? Manuk bakok agu ela. Ela. Poli taung de hitu ga, na one wa'i ponggo data rona. Wa'i apa? Leo ko wana? Wa'i wana. Wana ne? Wana. Data rona, nggitu kole dine wai. Poli hitu ga. Poli acara hitu. Poli de acara. Cak.